อันสมบัติพัสถานบริวารพร้อม จะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหน พอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชน เหลือเพียงตนไปเปลี่ยวแต่เดียวดาย วัดพระธาตุดอยน้อยพันปี รสดีแคนตาลูปลำไย กว่างชนเรื่องชื่อลือไกล กลองใหญ่สืบสานประเพณี ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศก โรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปิ๋นสรณะตี้ปึง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอารามพร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา สาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี๋ปาหน้าเอาอา ศรัทธาตี๋นจ๊องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำเจ๊ยหญิง ป้อน้อยป้อหนาน ป้อจ๋ารหลามวัด บัณฑิตนักปราชญ์ ป้อครูแม่ครูตังหลายเนาะ ตี้ได้หมุนคืนเปิดเครื่องมาฟัง รายก๋านสัพเพเหระนะ ปกิณณกะ ค่อนลุงไก่แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายก๋านโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพ เก้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นทุกยามค่ำคืนก่อนรุ่งก่อนแจ้ง ตั้งแต่วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะ มาปบมาปะกั๋น มาปิ๋นกู้ปิ๋นกีม มาหื้อก๋ำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น มีความปรารถนาดีซึ่งกั๋นและกั๋น ปิ๋นมิตร ปิ๋นกู้ในยามเหงาเนาะ คือว่ากึ๊ดหั้นกึ๊ดนี่ก็มาฟังรายก๋านตุ๊ลุงนี่ คลายเขตไปเนาะ แก้กุ้มแก้เหงาไป ปิ๋นเปินในยามเหงานะ ขวัญใจคนเฒ่านะ เปิ้นว่า มาปบมาปะกั๋นแล้ว บ่หื้อขาดแคลนเสียเวล่ำเวลานักไปกว่านี้ ตุ๊ลุงจะนำไหว้พระเกินเน่อลูกเน่อ ตื่นกั๋นแล้วบ่ นอนอยู่หั้นน่ะเด้อ นะ มันเจ้าอยู่ ตุ๊ลุงจะ นำไหว้พระไปก่อนเน่อ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สกาเลนะ พุท ธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สก าเลนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุป ฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ วิจจารณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัทธา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปันนยิโก ปัจจตัง เวทิ ตาโป วิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปัน วินัยโย อัญชลิง โลกัสสาติ